Kimeletew tañi machi dungun, welu relmu wirin pu longko elelenu ta tüfachi ngünen, lamngen. Kom ta aliwen ñi lawenngepeyem, ka tüfa llemay ti külkül, fey ta ka lawenngepefuy kuyfi. Tuku awashamu kuyfi tañi pu tremkeche, fey ta kintungekefuy. Famngechi ta tremay tañi kapiay tañi awash, pikefuy engün. Femngechi ta fentekeay tañi fütake kapi awash, pikefuy engün kuyfi ñi pu che. Iñche ta mapudungun. Iñche ta mapudungun. Witan, pelotun, pewutun ka pewmatun. Kom dungu, kom rakiduam, kom kimün ka kom mongen nüwküley ta mapu mew. Pewma mew ta wülngekey fill kimün, kiñeke che niey kimün feychi pewma mew, fey ta inaduamngekey. Adkintun, lelin, nümütun, allkütun, nün, kümentun, kom tüfachi dungu ngüneduamkeeiñmu chumlen taiñ wallontu mapu. Ay, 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 fot, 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 fot. Müna ürküy tañi matra yem. Chumlen chemkün ñi iken. Chiyirekawen. Chumuten. Hey, hey, hey. Mükür. Kotrü. Füre. Kochi. Ka femngechi müley ti pu kolütun, feychi pingekey. Kallfü. Payne. Karü. Koñol. Kelü. Chod. Afü. Kurü. Lüg. Adkin. Pen. Witrintun. Mawünkey, mawünamu rarakükey, fey ta wülseñakey tati, tachi trayenko, chefküpngey tachi lewfü tati, chemu kam ta fente posüm posümyengey. Fey tachi küyen rarakükey, dewma kontuamu kay pukem ka, wülseñakey ka, wülseñaketuy, rarakükey newentulelu reke, fütra wütrunko reke. Kapüle nagtu, doy nagtu, doy wülseñakey ta tüfi. Iñchiñ ta femngechi señayeniefiyiñ, raraketuy ta lewfü, wütrunagkülelu reke wenu wingkul, femngechi dewma ta mawünamu. Wünmanu dewma ta nagküleketuy tati mawün. Ka wütray ti chukuy lewfü mu, wingkul mu, ta mawün konpatuamu ta pukem pingen tati. Feley ka, iñche kay ta allkükefiñ, fey ti tati Puente Cruces pingekefimu tati müley tati fütra wingkul, ka ta lewfü tati Río Cruces pingetukefimu, fey doy raraküy tati, doy newen ñi duam newentuy, fey ta amutualu mawün. Wiño lafken mülepan ta püle, ta ko, witrun ko, kuyfi tañi pu awelu, awela nütramkaki tüfachi wiño lafken dungun mu, pirenay pingeki, üyew kañingko ka kiñe ko müli, dunguchi kañingko ko, maway pingeki, ka üyew pulom müli ka kiñe fütra saltillo, ka trangliñ am ta dunguki feychi saltillo ko. Petu mongelkülen tüfachi seña mu, dungun mu tüfa ko allkütukefiñ, puliwen, tarde, tardengechi dunguchi ko mu trangliñay pingey. Puliwen kay tüfachi ko dunguy, dunguki, fey mu ta pirenay pi ta fütakeche. Feychi kimün elkünupuenew pu abuelo, chaw, petu müley ñi chaw, raraküy ta ko pi, maway kay pi, raraküy ta oysuñ pi, pirenay pi. Fey ta elkünupuymu tüfachi seña tüfachi ko, petu witrulimi ko eymi, eluniemuaiñ seña, kimtuküleaiñ ngen ko müli tamu, fütrake ngen ko, fütrake ngen mawida müli tamu. Keyuntukuniemuaiñ ko, angkülayaymi, amuleay tami dungun. Feli ko, küme ko müli tamu kochü ko, na küme ko müley tüfa mu, eluniemuaiñ seña ko eymi ürpelu, eymi ta keyuntukupelu ta mapu mu. Nümütun dungu. Narfür. Würwür. Inumanümün. Allkün. Fey ürke may fotüm, allküfimi dewma ta kom dungu mapu. Müley ta feychi lewfü, ngütramkamekey ta eyey engu, fey ta neyngün kiñe ngütram. Kiñe newen nieiñ, pilepelayngün ta lewfü, fey ta müneiñ kiñe ngen pingün tati. Ka müley ta üñüm pimekeymu, fey tami ayüwal tami piwke eymi, mi küme dungual. Dungukey ta üñüm, ayüwkey ta piwke wentru ka domo ta feley ka. Fey iñchiñ inayentukefiyiñ, feymew ülkantukeiñ ta iñchiñ üñüm piwke mew, üñüm trokiñ mew, nentukeiñ ta ül, fey ta tripakey ta ül, fey ta tripakey ta kimün. Piru ta dunguy, piti piru, fey ta ñüküfalu eymi, küme allkütuafilu fey ta mapu mew allkütufimi, piru tati. Fey kürüf, feypi ta kürüf, fey ta newentualu feytachi mamüll kom ta müley tañi lengümuwal ta mamüll, feymew ta fachantü allkütufimi kom. Feymew ta faliltuafimi ta eymi. Kiñe pichi papel ta wirikünulelenew. Fey müten entufiñ ta iñche ta wirikünulelngen ta Malün. May, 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 fey ta pichike wirintukulelkefiñ ka. Tata, wüla ta meño layu saku ka kure, ¿cuál fue ta mesaku? Ñi mapuchengen nüwküleiñ pewma mew. Fillke newen müley wallmapu mew, femngechi elungekey werken dungu ka ta che elungey dungu pewma mew. Fey ta pewma mu ta feypingen iñche, ka femngechi pewma mu feypingey kake che mülepalu feytichi lof mu, fey fütakeche, epu fütakeche pewmay, ka kiñe kuse papay, ka kiñe trem wentru. Pewmarkingu kom, fey ta amuyngün tañi lakuwen mu, ñi ruka mu, longkongelu fey, fey ka feypingemey, fey ta tüfa tami pichi kona, fey ta longkongealu ka antü, welu ka femngechi pingerkey, ka antü ta tüfachi mapu mu mülerkenoalu, ka mapu mu mülealu, ka mapu mu longkolealu, pingey. Iñche petu pichikalu, allkün feychi dungu. Fey ta allküwün, ngüneduamuwün ka dungungen ka, ka pewmawün, ka wiñopewmawün iñche. Ka femngechi pewmay tañi pu che, tañi ñuke, tañi pu peñiwen, ka femingu, dungungeiñ kake che kafey. Femngechi may tüfachi dungu mu konkülen tati. Pewma, feymew ta ngünekey ta che ñi chumal ka ñi femnoael, ano welulkawfule fill ngen nielu tañi mapu. Peñi, iñche nün tüfachi longko dungu pewma mew, nagpachi wün mew pewman, eluenew ta kimün ta Chaw Ngünechen. Makuntuley, chiripatuley. El kiñe fütache, platatuley famu kom, pura plata. Pepanew kiñe kushe yengu, pelolpanew, elupanew kimün, ngütramtuenew, koyagtulngen ka. Después, pewman yengen tañi pillan lelfün mew, famu ta pülletu müley ta tüfa, müley tati ngillatuwe. Feymew ta tukupuenew ta Chaw Ngünechen kiñe ruka mu. Pu peñi, konpun, tukungepun, pero el ruka konpun puro cerámica ruka. Ngelay famngechi tranalechi mapu, cerámica konpun. Llega brillar, igual que kiñe espejo reke ta, kom ta pen tañi cuerpo, konpun ñi tumu tukungepun ngillatuwe mew, kom pen ñi cuerpo entero. Lefetril ruka todo, todo. Un espejo, pi ta wingka. Fey mu ta tukungepun, man püle ta konpun, fey mu ta wallün, lelfün mew kiñe wallün, kom pen tukuntulen, kom pen ñi cuerpo trekayawün ñi dungu. Wallkintuyawün kom miyawün. Femngechi ta nün tüfachi longko dungu püle, pu peñi. Iñche trafia pewma kiñe kusey may engu, may ta kisu eypinu, eymi ülkantufengeymi. Iñche ta kay pifi, chumngechi am ñuke. Pewma. Müley fillke pewma, kümeke pewma ka wesake pewma. Welu pewma mew kimniekey ta chumleal ta mongen, chem dungu müleal ka chumlerpual ta mongen nag mapu mew. Iñche pichi domongekelu, iñche pewmaken, iñche kimpelafun chemuchi pewmaken, iñche ramtupen chemuchi kiñe ñaña dungupenu, kisu eypikenu, eymi ülkantuayaymi, eypikenu kisu. Nentuaymi tami ülkantun. Iñche eluaeyu fey ta ülkantun, fey tachi dungu, eymi kultrun mew engu nentuaymi tami ülkantun, eypinu kisu, tati ñaña dungukenu. Iñche kutrankelu ka fey akupey kisu ka dungupapenu, kom eypikenu ka. Chumngechi miyawael fey tachi mapu mew. Feymu iñche chumngechi chillatu mapu pin. Feymu kiñe fente pewma rumen ta pewman, kom pun ta pewman, umawtun, pewman kom pun. Ka ngümikan, ka dewman pintupachi ngümiñ, fill clase ngümiñ, dewmatun, pewma mu kom enseñalngelan rume kisu müten, pewma ka müten dewman meken iñche. Pewma mu müten, pewma pelayawün, welu adümlipiken, rume küreyeken tañi pewma mew, porque pewmayüm ta oyrkawetukelan después. Femngechi ta kimken ta dungu kom mapuche dungu ka enseñalnieken femngechi ka nütramkayael. Pewma mew wülngekey ta kimün, feymew müley ta pu pewmatufe. Tüfachi dungu mew, chem müley ñi chumal ka ñi inarumeael, ka chem newen ñi nieel. Mapuche kimün mew ka mülekey ti perimontun pingechi dungu. Kiñeke che mew pewfaluwkey kiñe newen mülechi wallontu mapu mew. Kiñeke mew küpalkey kümeke dungu, welu ka femngechi kiñeke mew küpalkey wesake dungu. Machialu ta che müley ñi perimontuael. Perimontun may ta perimontun püray ta che, welu pellkoma mew ta küpakey. Küpalkey ta ngünen. Ngünechen ta elelkeeyew ta ngünen ta pu kuñifal ta machingekey. Feymew ta eymi ta lef nentulay ta chem dungu rume, tüfa ta machingey pingi, lef ta nentulay, lef ta ütrüfentulay. Pewütu. Machi ta pewütukey willeñ mew, tukun mew, ad mew. Fey tüfa ñi kimngeael ñi chumlen ñi kalül che ka ñi feyentun ñi mapuchengen mew. Küymü mew fey ta datun mew amukey, küymükey ta machi, neweñmawkey ka ñi kultrun mew. Fey ñi newen nüwküley ñi püllü engu. Dunguluwkey kuyfike püllü ka filew engu, wenu mapu mew trawüluwkeyngu, fey ñi doy küme mongeletuael ti kutran ka ñi küme feletuael. Tüfi ta chem pi likan ta elungeki ta machi, chuchi ta wechuletew, elungeki ta pantekichike chem pi. Kurakchi. Fey tamün mapungeki wenu mapu pürakey, chumleael ta kutran mongeael, mongenal, chuchi kutran mongeael, chuchi kutran mongenal. Fey ta chumki feychi, nütramkapuki ta wenu mapu. Amuki. Amurki. Machi ta konpapüllilelu ta tañi püllü ta nielu machi. Fey ta yekentuki wenu mapu, falin, falin müli may. Eluwülki ta prenda, katrüngeki ta lawün. Katrün lawün, fey ta ngillatun müli, nampatuki ta pu longko, nampatuki ta lawen, fey ta ka dewmanki ta lawün, kom pünaw mapu ta pu che, fey ta pütokoki, yafüpiwkeael, yafülongkoael. Akunalu che kutranüme, tunalu kompalalu fey ta feychi lawenelu reke, namüpaki.